¿Pën jam wëtijtëp? Atsootë. Ëjts jëte'n nxëëw Juun Tsäjp, yää ëjts npäpë'ëy kutsoj nwä'ätsyäjkäjty. Jëts yää ëjts ja nteety mëët npäpë'ëy, jëts nayte'n ja jeky ojts pyäpë'ëy nayte'n yää. Yë Kää Xëëky, nmäjnk, mëët ëjts yää npäpë'ëy. Jëts nayte'n nëjkx mëët pyäpë'ëy ja myäjnk, ëy ëjts wenets të njanëjkxnë. Të jam tsuj mmätstë. Nuk ja may yää, tsuj jam nëëjoty. Tii et näxwii'nyët ka yäkypy. Ja'y jam nnäxä'än. Näxtë. Ja'y ixtë mää myë'ëtyë. Wä'n tuknäxëmtë, matä'äktë. Të ëëts ja n'et näxwii'nyët tnëpëjkë. Jëts ëëts tyam apiky nëjkxnë tsënaapyë. ¿Të ja mnääx yikpëjkëtë? Të ëëts nuk yikwäntunë. Jëts ëëts jakam tsënaapyë nëjkxnë. Mastu'ut jä'äy. Tukwä'n et. Tukwä'n et. Wä'n tëkëtu'um tukumpejtnëmtë. Mayäjt n'amtowä'än pëts amëny xmë'ët mëte jam të x'ixy jam ujtsjoty. Nikëxë'kp ja jotmay yë ëkë të mtatëkëyë. Jantsy mwä'äny. Ja jä'äy jam ujtsjoty, ¿të x'ixy tii nyikëxë'ktëp? Ka'n njaykyukë. Tsë'kë. Mëk. Mëk tsë'kë. Tsë'kë yiku'uuk'ätëp. ¿Të x'ixy? Yë tsë'kë pä'äm tsyë'ë. Nakyumojtsëp tsyë jam anmëjä'änjotp. Ko xkupëkp, ko xjäwë, x'ixy ka pyäwë nekëm. Nekëm uk najyäwënyë. Ka'ts mejts të nyikmets jëts mejts tsë'kë mjuuky'ätp. Yikpëtsëm yë jam m'anmëjä'änjotp, jëts ka yää xyikme'mp tëkjoty. Jëpymëny mëët ja mëjjä'tyëjk jam pätëjkëmtë jam anëkëjxp, mää et jam atëm ja nkojpk. Ka'n tsë'kë tsë t'ijxtëp ko të mejts x'ixy tsë'kë, nuk ja teets napyiktäkëyë.